शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। दादा, लॉकडाउन में असी स्थिति वई गी नी कि घर में बैठा बैठा ढूंगा दुखे, ने घर ती बारता निकरो तो पुलिस वाला ढूंगा ही ढूंगा कूटे। थे सबके हाथ ती छीन लिया, श्रीखंड ने रायता का दोना, थारो नाश जाए रे कोरोना। और मेरे बाबू ने थाना थाया? ए वेंडी रांड की, मेरे बाबू ने ठाना ठाया। थारा बाबू के पांच सात जगह जीमवा को आयो तो, लॉकडाउन की वजह ती वो भी कैंसल हुई गयो। थारा बाबू कुड़े बैठो बैठो नी ढांडा केड़ा हाथे हुकलो खाई रो, हुकलो। गेलचोदे की बाता मत कर, जाइन ठामड़ा ठीकरा मांज ले। मेरा यार हंस रहा है, बारिश की जाए। जिस किसी का भी यार हंसा और बारिश हुई, तो बई का होगन थाने यार की बत्तीसी बाहर कर दूंगा, अगर मारो हुकलो पलरी गयो। हुकला मलता ही नहीं यार। भाई, एक शायरी सुनाऊं? हाँ, हाँ, सुना, सुना। तू ही आरती। वाह, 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 वाह। तू ही पूजा। पूजा को नाम नी मिलेगा नी, एक रेपटा की मेलूंगा थारे। कहाँ कह दियो भाई? अब पूजा तुमको देगी यार। भाई। हाँ भाई। एक दिन आपणे भी है नी, खूब पैसा वाला वांगा ना, बड़ा आदमी बनांगा। हाँ भाई, खूब मेहनत करांगा ना, खूब पैसा वाला बनांगा। ए? हाँ। पैसा वाला वेवा ते मेहनत करनी पड़े? जदी, मेहनत तो करनी पड़ेगा। वा फिर रेवा दो, आपणे तो गरीब ठीक है। मेहनत मेहनत नहीं। गरीब। कई वयो भाई? अब मारी गर्लफ्रेंड को मांडो फिक्स हुई हो। कदी? मारो आनी महीने, उनको अगले महीने है।